Djavadjavay a mapuljat, na maka tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 5 sulatjan, imaza i tua 7 a karan patje 11 a karan. 雅各書5章7到11節。Aupay, la vetjek, kiqadilju a patje mangtjez a tja Malailai. Pacunu azua a qemumaquma, kiqadiqadilj a tjakaljava tuazua namasan pazangal a uri kakiqinumanen i tua kadjunangan, a patje paqudjaljen tua kaljavevean a qudjalj, katua kaljauragan a qudjalj. Timun uta kiqadilju, sa nu kikakezeng a nu varung, ayatua padet anga a uri sipangtjezan nua tja Malailai. La vetjek, maya mapapuapualj, sa nu parekasamasamac, mananganu sanpasaliwin mun nua Cemas. Pai, pacunu, azua ru papapenepenet, uzi i paljing anga. La vetjek, paqenetju azua na kitauvalit tua Cemas, a qivu a marka ru pakeljakeljang ta varung na Cemas, ka sicuayan. Ulja mavan a nu san kakicualanen tua patjara siselapay, tua patjara kiqadilj. Ayatua azua na kiqadilj a patje emacuvung a caucau na manguaq anga, ayaya itjen. Pai, na lemangeda anga mun tua patjara kiqadilj ni Yubu. Kemeljang mun uta tu sinikiljivak nua Cemas ka tjaivililj anga. Ayatua a tja Cemas ru saleselam, ru kiljivakan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, a na kiqadilj a patje emacuvung a caucau na manguaq aya. A na kiqadilj a patje emacuvung a caucau na manguaq aya. Tara gemaugaw tua manguaq ayaya pasemalaw tjanuitjen. Sa aicu a ti Yakubu katua tua a marka sinzia na masalu angata, ayatua palamu anga sipangtjezan nua tja Malailai. Saka ti Yakubu pazazekatj tua marka sinzia, imaza i tua siselapay, uri namakaya na kiqadilj, a kapuzangazangal, a na kikakezeng tua saluan. Imaza i tua tjakaljava tjayaw, maya mapapuapualj, maya penualj, manu saibangin mun. Pasemalamalaw angata timadju tua nakipalaing tua Cemas. Aicu a na secevung tua na kiqadilj tua siselapay. A pazazekatj tua marka sinzia tua uri makaya kitulu tua tja tjaisangasan a na kipaula a na kiqadilj a tja kakicualan, saka na gemaugaw tua manguaqan. Sa ti Yakubu a papupicul tua a namapaula a kinician nua marka namapaula sinzia tjayaw. Maya a talimuzaw, maya a mapapuapualj tjayaw, maya a patjelipi tua su siselapay, maya a mazadududu tjayaw, maya a maeciqeci tjayaw. Ayatua izua a pintan a kikaku nua Cemas tua papapenepenetj. Saka masizua itjen tua tja siselapay tjayaw, aicu a tja penualj tjayaw, izua nu masizuan tua tja duduan tjayaw. Saka aicu sipakalingalingaw nua akuma tjayaw. Saka tjitjen masimazay tjay Yakubu tjayaw a papaulingaw tjanuitjen a mapuljat, ljatjinana mapaseqetj, ljatjinana kitimadju a izua tja papatizuan tjayaw, maya mamapapualj tjayaw a manu saibangin tjen nua Cemas, saka ljatjinana kiqadilj sa tja kapuzangazangal tjayaw, a namasalu angata tua tja Cemas, ayatua Cemas ru saleselan, ru kilivakan a tja Malailai. Saka aicu a kiqadilj nu aya inika manu tja palaingin aicu a pasaliusaliu tjayaw a caucau. Ayatua tjara izua sipapapenepenetjan, saka ljatjinana kiqadilj a tja kaljava tua sipangtjezan nua tja Cemas tjayaw. Saka ti Yakubu papupicul tjanuitjen a ngutan ljatjinana kiqadilj tua tja siselapay. Ayatua ru kilivakan, ru saleselan a tja Malailai. A vilivililjan anga tjara sikisenay nitjen, tjara pakavavay tjen tua manguaqan, ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka aicu a siljipakinemnem tjanuitjen, nu secevung tjen tua tja siselapay, a tja kaljava tua papupicul nua Cemas, ki anema a uri tja kudain tjayaw. 面對壓迫時，除了期待上帝的作為，我還能做什麼？ Ayaya pasemalaw tua aicu a tja sikinemnem tjayaw, ljatjinana kigalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw tjanuitjen saka kainuli. A nia Cemas a Malailai, kiqaung aken tjanusun, lja su pusaladjin aken. Ka inianan ka mapacun, ka inianan ka mapapapenepenetj. Ljaika ken a namasizua tua ku kinamali, tua ku duduan, a vaik a penasaqetju a qemeci tua caucau. Lja ken a namasizua tua ku saluan, a tja kaljava, a kiqadilj a tja kaljava tjanusun a ku Cemas. Saka maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman a su sinipazazekatj tjanuamen. A uri namakaya amen anan a kiqadilj a patje macuvung. Maljimalji, aya ken a inuli. Ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang, semupu kilaruay tua kai nua Cemas, ljatjinana tja kemeljang, lja tja makaya kiqadilj a patje mangtjez a tja Malailai. Saka maljimalji, ljatjinana paqenetj sa tja pasusuin, aya ken a pasemalaw, ljatjinana suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。